Bernard, kosa ou fé ? Ébin sa fé in lomnèt dé zèf. In lomnèt dé zèf. Pa lomnèt, mé sa mèm mélanzé. Apré, mi sa fé frit ali ti pé par ti pé. Hein ? É sa sé, koman lo mésyé i apèl ? Hein ? Moin in zour la fé sa pou li. Ah bon ? Ou va voir. Ah bon ? I apèl Rézak. Ah, dakor. Bin, sé li la di fé sa konmsa. Kamarad Malbar. Kamarad Malbar, toujour, hein. Ah, dakor, alor lé bon. Mé ou lé spésialis dé zèf ou isi alor ? Parske a shak foi ou fé bann zafèr a baz dé zèf konmsa. Hein, banna i di konmsa, alor sa fé in zèf planèt zordi alor. In zèf planèt i apèl sa. In zèf planétèr, i di. Planétèr. Hein ? I di parske sa i lé ron konm in planèt. Hein ? In planèt dé zèf. Hein ? Non, non, li sora, an fèt, mé i nora plizièr ti planèt. Ah bon ? I nora pa in sèl planèt. Nora dé lune alor. Hein ? Hein ? Nora dé lune osi. Ouais. Bon, lé bon, lé bon alor, dakor, ok. Bin la ou kas andan pou sa fé in zanr d'omlèt avèk. Apré, tourn ali, nou fé in zone. Ouais. Konm lo zone sé mélanz ansanm. In ti pé poiv, dé sèl. Ouais. Apré nou kit konmsa, apré nou prépar lé zépis. Lé bon alor, ok. Bon, bin, mi lès aou koup ali, kas ali dedan. Hein, apré, nou na zoignon vèr la, nou na di piman osi dedan la. Ouais, ouais, ouais. Hein, épi tomat, zinzanm, hein. Avèk in ti pé lay osi. Ouais. Donk, dakor, bin, lé bon. Bon. La ou pran in loush, in pasoir, in trik konmsa, ou kraz lé zèf. La ou mélanz ali la, hein. Ouais. Bin, lo blan i mélanz avèk lo zone. Yes. Voilà, sa konmsi koi, gingn in bon kou d'pié, kan ou lé in om la, hein. Di lo zone konmsa, o mové landroi la, doi i mélanz lé dé avèk, non ? Lo zone konmsa mèm ? Mi koné pa moin, ma zamé fé la koup lon, transvèrsal pou konèt koman i lé. Sa sé patoi, di lo zone mélanz avèk lo blan. Hein ? Ouais, patoi. Konm ou di, patoi. Hein ? Prépar tout bann zépis la, hein. Tomat, zoignon, zoignon vèr. La li ropoz in ti pé lé zèf, hein. Épi apré, dan in instan, sa prépar tout bann zafèr la. Dakor. Hein, lé zèf planétèr. Ouais, nou kit Calix fé son afèr, nou sa dèrnié, non ? Calix la fé in kok, Calix la arivé, la mèt son tablié. Ouais. Apré sa fé in poul, koi, in poul a la kréol. Ouais. Hein, lo pli sinp posib, mi pans. Pli sinp posib. Bin. Ma di, ouais, ma di, ma la di. Bonjour, lé an form. Hein, lé an form. Lé toujour an form. Toujour, ouais, kan ou ariv Kanal Austral la, ou lé an form. Ah bon ? Ou devien mazistral. Hein. Konm Kanal Austral. É zordi ma tandi sa fé dé zèf, mi vé gardé, mé souvan. Hein. Bin. Ah bon ? Lé bon, Bernard sa fé dé zèf. Koman ? Interplanétèr. Non, la di anlèv lo inter. Hein, dakor. Mèt solman dé zèf planétèr. Planétèr, ouais. Ouais. Parske lé ron, pétèt, non ? Oui, lé ron, sé in planèt. Ah, ron, sé in planèt, donk in planèt zone. Planèt zone é... Ouais, in solèy, sa, non ? Apré, i dépan koman li fé. Ouais, sé in solèy. In solèy, alor. Ouais. Lé bon, alor, lo solèy de Bernard. Mé bon, nou va voir sa in instan, alor. Ah bon. Bernard, dé mèrd, hein ? Ah, dé foli. Bernard la fine ariv zèftolog. Ah oui. Oui, parske mintnan la, tout kari dé zèf, sé li ki fé. Zèftolog ? I di sa ? Ah, i di sa, zèftolog ? Bin, sirman, non ? Ah. É Bernard... Bin, néna in, li fé kari, li di li lé karitolog. Ouais, sa, mon kamarad sa, André Béton. André Béton, la Plaine des Cafres, la-o. André Béton. Bin. É bin, néna karitolog, Bernard sé zèfolog, alor. Bin, Marie-Alice Sinaman la di konmsa, koman ou lé grin, ou yèm lé grin, ou lé grinofob. Li di pa non grinofob, li lé pa grin. Bin, konm sa ti manz dé zèf, sa ti manz lé grin, sé in manzèr grin. É sa ti manz dé zèf, sé in manzèr dé zèf. Tout zafèr i kol avèk, non ? I kol avèk, lé bon, alor, ok. Bin, lé super, sa. Ok, bin, nou va alé voir ali in instan. In instan, hein, nou atann Calix la, Calix la prépar ali la. Calix sa fé kari kok, li. Ah bin, sé in poul, sa. In poul. Bin, in poul. In kok, in poul, moin néna son goulèt, lintérièr moin la fé. Calix li sa fé kari kok, apré sa, nou va gout ali. Ah, moin, mi gingn pa manz lo kok, mé moman dé zèf, Bernard. Bin, ah, Bernard, sa manz dé zèf, apré k'ou na pi dé zèf la. Waouh, waouh. Bon, alé, sa va. Alé, a big up Kanal Austral. Kanal Austral, lé mazistral. Ah bon. Koman i lé ? Sa va, sa va. Ouais, ouais, ou néna in Lacoste rouz. Ah, moin osi néna in Lacoste rouz. Hein, mésyé Jean-Claude Gigant, non, moin. Ouais. Bin, alor, fé amoin in Lacoste. Kosa ou di la ? Lé pom anlèr. Pom anlèr ? Lé troi pom anlèr. Ah ouais, bin, néna lé troi pom anlèr la. Ouais. Ah bin oui, néna, néna. Ouais, nou va alé la. Ouais. Pétèt sa. Calix, koman sa va ? Ah, té, gard la grosèr sa, Jean-Claude. Hein ? Mi voi, mi voi, lé kosto, hein ? Eh bin, ok, lé gro. Ouais. Hein ? Ouais. Li lé in pé dir, li, non ? Pou kui, hein ? Mé la, Patrick, la, li lé pa dan zardin la, tout lé zour, li koné mèm la pomdetèr la. Hein. Sa pomdetèr la, sé, ah, la, sé sa, la, sé, bon, Calix, nou artrouv alor. Lé bon. Lé bon. Claude, bonjour. Ou lé la, ou lé bien ? Bin, bon vandredi, bon vandredi mèm, zordi. Bon vandredi, oui, ouais. Bon vandredi, tout le monde. Bin voilà. In pé big up de Kanal Austral pou bonpé de moun i demann amoin. Ouais. La, moin, la, mi profit. Mi di, mésyé Coindin mèm. Di big up, tout le moun i vé big up. Lé bon. Lé fé, in ? Oué. Bin, lé bon, alor. OK. Kosa ou fé pou nou, la ? Mwin, kouto dan out min konmsa, la. La, mi antan, Bernard fine èt spésialis dé zèf. Oui. Li di in èf, dé zèf. Oui. In. Li lé zèfolog. Solman son zèf lé bon, li, in. Bin, lot zour la fé momon, li, mwin, bin oui, stek la, lé stek bon. Dé zèf, la dèrnièr foi. Bin. Oué, bin. É la, zordi, in not modèl, Bernard, ou koman ? Planèt, planèt. Planèt ? Planèt ? Oui. Planèt kréol ? Dé zèf planétèr. Planèt Basin Labou ? Bin. Bin, koté pré, la, é poulé lé laba osi, in. Mi koné pa si li lé bien dékonzélé. Rogard ali, lé pom anlèr, lé la osi. Parti la guèr, trap dé troi pom. Oué. Koman i apèl ? Pom anlèr. Off. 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 Oubien pom anlèr, in. Mé la, si in ti bransh, rogard, la fine gingn kilo 500 pomdetèr. Bin, oué, oué. Donk, sa fé in masalé, alor. Avèk pomdetèr dedan. Bin, in ti masalé, pomdetèr dedan. Néna masalé, néna masalé laba, in ? Bin. Voilà, in. Bon. Voilà le ti poul, in, sé in ti poul pa tro dir, sa. De tout fason, li lé bon fé in ti masalé, li, in. Pa bonpé de kuison, in. A oui, sa lé bon, sa. Voilà, in. Tré bon ti viann, sa. Bin, lé bon, nou lès ali prépar ali. Antretan, isi, Bernard, li lé antrin fé avèk kou d'loush, la, Bernard, la. La ousa fé dé ti ron. Oué. Ke sèl, poiv, ou mèt andan la, in ? Oué. OK. Sa, sé bon. Le ti ron i devien in nébulèz, in ? Oué, i fo mèt la farine, sa. Oué. Tout sa, oué. A. Apré, Claire i pran le relé, alor, in ? Oui. Bon, fé atansion out min, in ? A, di planèt, la, pa di planèt. É, non, oué, la, éskiz amwin, mé pa problèm pou kritik rien, mwin. Oué. É le tit de se repa la, sé koi ? Planétèr. Zèf planétèr ? Bin. Sé plito zèf météorit, non ? Ou in nébulèz, oubien in... Non, la, nou fé in pé an météorit. Apré, nou fé in pé an planèt. A bon ? Oui, mi koné. Nou fé in pé an planèt apré. La, ou sa fé an planèt, ou la. Oué, oué. É pou fé an planèt, i fo mèt in bon ti pé d'luil, in. Donk, ou va mèt in bon ti pé d'luil, la. Sa, sé, apré, la, sé... Non, avan k'in planèt i nès, in, i fo k'in galaksi. Voilà, dé zèf, lé zèf dé galaksi de Bernard. Katié, koi. Non, mé oui, la, éskiz, la pa, la fé, mé o promié moman, kan la vi, o promié kou, la di planèt. Mé kan kit planèt, li resonn, la fé lésté, in. In galaksi. Mèm pa, é koman i di ? Astéroïd. Astéroïd. Sa, la tié tout bann dinozor. Voilà. Astéroïd. Astéroïd. É koman, é bin, sé borid, non ? Astéroïd. Bin. Non, Bernard, nou plézant, in, Bernard, i koné nou plézant, in. Ba oui, bien sir. É pi tout demoun i rogard anou, la, i koné, fo nou ri in pé dan la vi, in. Bien sir. Fo pa èt tris. Voilà. É i fo pa nou lé Tris. Tris, tris, tris. Oué. É la, koman li fé ? In ? Voilà. La, la, li mèt ali dedan, li mèt dan luil, épi atann in ti pé, li va koagilé in ti pé la, é apré, pétèt li sra ron, in. Koman sa, koman bien fé, la ? A, sé le fé dan milié la. Bien, bien, koman fé lé sho dedan ? Oué. In ? A, voilà. Sé in planèt solèy. Son afèr konbien pran ? Bin, oué, Kristal lé la. A. Koman sa va, Kristal ? Koman i lé ? An form ? Bien. In planèt, dé zèf an planèt. A, mwin pa di ankor. A bon ? Zordi, mwin, dé zèf, mwin pa la donn, alor. A, sa, David, in ? Non, sa, sé David, ali. A, li sort normalman. In ? Nou lé an final, la. Bon, pou la rotourn ali an nébulèz, in. A, i fo dé matéryèl adékwa. Lé bon. Donk, nou na pa le matéryèl adékwa, nou lé oblizé fé konmsa. Lé bon. N'est-ce pas, monsieur Rabon, in ? Lé bon, non, nou va robatiz ali. Oué, nou va robatiz ali. Nou va robatiz ali in instan, in. Nou trouv in non pou li. Déza frizé. Déza frizé. Lé bon. Frizé, pa... Patrick, la, ou la atak le pom anlèr, la, alor ? Oui, bin. In ? La, ou nétoy ali, i fo anlèv la po dési, alor. In ? Sé ti po la, la. Bon. Voilà. I anlèv fasilman. Oui. In. Mèm avèk in ékonom, i gingn, in. Oui. Lékonom, pétèt, i anlèv pa tro, parske li, i fo anlèv in ti pé de la po an épèsèr, li, mi gingn, in. É, oué. É Patrick la di amwin, espès non, sa, li. Koman i lé, Off. Off. Off, sété in ansien zouèr football La Réunion. Ah bon ? Bin, in malgash. Ah bon ? Ouais. I apèl Off. Off. Adrien. Adrien Off. Li gingn pa, li si li rogard Kanal Austral. Ah, lé bon, la. Ouais, donk, i fo anlèv in ti pé la po parské li lé in ti pé dir, li, hein. Ou koné ke se pom anlèr la, li la été kréé, hein, li té égzis pa tro, li, sé in zanr, i paré, hein, mi koné pa, mi di aou kom la di amoin, i paré ke la kréé ali dan la promièr guèr dé transhé. Ouais. Parské, kom té donn bann militèr la, i apèl lé poilu, hein, té donn azot pomdetèr pou manzé, mé kom té ravitay pa azot tout souvan. Donk, pomdetèr té zèrm. Dakor. Alor ke lé pomdetèr anlèr komsa, ében, sa la, ou pé konsèrvé 2 moi, 3 moi, hein. Li zèrm pa, li, é li lé toujour bon, hein. Dakor. Li lé toujour bon. Donk, li konsèrv plis. Konpran ? Donk, sé pou sa ke la sov larmé fransèz. É lot pomdetèr, li konsèrv pa, li ? Konsèrv pa lontan. Ouais. Ouais, ou mèt 2 semèn dan in transhé avèk in bonpé militèr la, avèk tout la bou ke lavé ladan, limidité ke lavé ladan, li zèrm fasilman. Ouais, ouais. Hein ? Alor ke la, sèl-la, non, li zèrm pa. La, parské nou koup dé pom anlèr. Pom anlèr. De la kour, kanal, é Bassin Labou. Voilà, exactement. É i sort pa marshé forin, hein. I sort pa marshé forin. Ni dan bazar, ni supermarché, i sort Bassin Labou. Exactement, lé bon. Ah, Julie l'arivé. Koman sa va, Julie ? Bonjour, ça va, et toi, ça va ? Ou lé an rouz zordi. En rouge. Hein, mont in ti kou la. Voilà, en rouge. Ah bon, bah ouais, ouais, ouais. Koman ? Koman i lé ? Ah ben, ça va super, et toi, comment ça va ? In pé planétèr, mé la. Planétaire ? Ben, écoute, si c'est ton mood d'être planétaire, moi, je suis internationale, qu'est-ce que tu veux ? An mod planétèr. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Ouais. É Bernard, li lé, Bernard, li lé nébuleuse. La nébuleuse. Li lé an mod nébuleuse. Comme dans les Avengers, la nébuleuse. Oui, oui, parské rogard, lé zé lé an form de nébuleuse, hein. Non, parské o dépar, li devé fé dé zé in pé ron. C'est des œufs, ça ? Oui. Donk, mi vien la bati lé zé planétèr. Planèt. La, mi la pièr sou la, la pièr sou la. Non, sé dé planèt. É ben oui, ma pèrd mon latin. É nana, koman ? Romarin dovan moin. Pèrd latin. Ah, pèrd latin, kan na romarin, alor. Bon, bon, lé bon, lé bon. Voilà. É la, donk, di sa fé in not vèrsion dé zé, hein, à sa façon, puisque Bernard est devenu zœufologue maintenant. Zœufologue. Voilà. Spécialiste des œufs, Bernard. Spécialiste des œufs. Eh ben, écoute. Voilà. Voilà. Ben, écoute, c'est super. Un zœufologue. In zœufologue. Bon, nou lavé pa la, dan tout sa, matériel adékwa. Ah, dakor. Pou fé sa, le ron, ouais, i fo avoir dé matériel adékwa. Dakor. Mé nou la pran in ti kad masté. Ben oui, in ti kad masté, kom li di. Par égzanp, hein, mi di parfoi, hein, Bernard lé spésialis dé zé. Ben. Si mi di ali fé frit, li mèm, li fé li. Ouais, koman la di. Kas ti Bernard in ti pé. Demann ali, pétèt li va fé osi, hein. Demann ali. Ben. Bernard, Bernard. É Bernard, spésialis dé zé, hein. Ouais. Zœufologue. Bernard, si par égzanp, mi di aou fé in afèr avèk lé mien, nou gingn ? Fo rodé, fo rodé ousa i lé. Fo mèt in pé zépis dedan. Fo mèt in pé zépis dedan. Ben. Déza, avan rodé, i fo rodé ousa i lé. Apré, donn Patrick pou fé in ti kari avèk. Patrick fé in ti kari. Ouais, in ti kari. Kari, é koman i fé la, top secret ? Non, Patrick lé spésialis de volay, de pork é sosis. Ouais, voilà, voilà. Donk la, nou néna in masalé de poul lot koté laba, o pom anlèr, hein. Piman avèk, hein. Ah, sa pa piman, zoignon vèr, in ti pé piman. In ti pé piman, mé la, na plis zoignon vèr, alor, donk, sé pou sa ke li lé vèr konm piman, la, hein. Voilà, avèk in ti pé lay, in ti pé zinzanm. In ti pé lay, in ti pé zinzanm, hein. Voilà. Nou fé in sos a la kréol, la, in pé, alor, hein. Ouais, nou va dir sos a la kréol, hein. Tomat mintnan. Hein, la, Julie i di bonjour, alor. Lé okipé. Kan mèm. Julie lé an rouz, parèy Miss Noël. An rouz, konm la Miss Noël. Ah, ouais, ouais. Apré, mi di, papa, piman la, koman i bril lo né, la ? In ti pé piman. Sa pran in pé. Sa pran in pé, ben, la ankor lot koté. Safran péi, sa. Hein ? Voilà. Sa i tash bien, sa, hein ? Hein, ça donne de la couleur. Ça donne de la couleur. En plus, c'est très bon pour la santé, le curcuma, il faut le consommer. Même aussi pour la peau. Tu peux faire des masques à base de curcuma, c'est très bon pour la peau. Ah bon ? Ouais, ouais. Ah bon ? Et puis, ça avance actuellement ici, là ? Avans. Hein ? Nou lé la, nou lé an trin de sas kimin. Tan de sas kimin. Néna kimin laba. Si. In ti pé, ben, ankor, mé rodé, ma oi. Ah bon. Ben. Ah, ou pétèt ou va trouvé. Ma trouvé, moin. Ouais. Pourquoi ? Cumin, on cherche du cumin. Ah, d'accord. Ouais. Ah, Calixte est aux oignons. Ça sent la banane. La vanille et le cumin. Voilà, la vanille, nou la trouvé, la banane, néna, mé lo kimin, na pankor trouvé. Rajout in ti pé de lo dedan, bien, hein ? Voilà. Sa va déglasé in ti pé. Parske lo tomat lé difisil a kuir. Ah ouais. Tomat koméla, ou koné koman i lé, in ? Wé. In ? Tomat koméla, lé dir, gingn zoué football avèk. Wé. A oui. In, Calixte ? A oui. In, gingn, ou anvoy sa la, bann gardien but la, gingn kal tomat tout koméla. A, lé dir, dir konm in balon football. Wé. É sa, sé tomat sou sèr, sa, in ? Sa fé bon, lé fré la. In, bès lo fé. Fé, apré. Vas-y, son sos. Oui, é sé ladan apré k'ou dispoz lé zomelèt. Anfin, lé ti zomelèt, lo stèk dé zèf. A ba non, sé... Non, di, apèl ké stèk dé zèf. Non, in, koman èske nou apèl sa mintnan la ? Stèk, dé zèf fané. Non, stèk ki vien de la galaksi la, in pé profon la. Nébileuz. La nébileuz, dakor. Voilà, voilà. La nébileuz. Lé zèf de léspas. A, bin, sé in zoli, oui, oui, in, avan, lavé lé koshon de léspas, ou pa koni sa, lé koshon de léspas. Non, moin la pa koni. Mé bien, nou la koni lé koshon de léspas. Sé koi ? Bann koshon té i vol. Wé, koshon de léspas. A la la, lé koshon de léspas la, la, lé zèf de léspas. Ou mèt pa, waouh, pou tourn la. Sa kui bien. Sa kui bien in pé. Wé. É bon, voilà. A wé. A wé. Alor, ou yèm dé zèf konmsa ? Sa, sé pa dé zèf a manzé lo matin o pti déjeuner, sa, souvan, in, parske na in vré sos dedan, sé, apré, sé in pé salé, in pé salé osi. Non, pas du tout, mais ça a l'air trop bon avèk du ri, du piman la, lé super bon, avèk dé brèd, oui, oui, sa i mari bien. Voilà, voilà. Ok. Bon, apré, dan in instan, nou atak lo masalé de poulé o pom anlèr. Rogard la, Patrick la koupé. In ? Donk, ou koup ali pa ti morso konmsa. Oui, pa ti morso. Voilà. Vit. Ti sablé dan la marmit. Voilà. É nou éséy tourn in ti pé zis pou gingn in ti pé son koulèr. A, par égzanp, la, konmsa, i kraz pa li, in. A, i kraz pa li. I kraz pa sa, in. In. Sé konmsa, bin, moin, bin, mèt dan lo film. Sé la nou la ni pou la télé, wé. Ok. Bin voilà, lé prèsk fini. Lé bon. C'est presque fini. Voilà. On est bon. Lé bon, in. Nou va pas a la suit dan in instan, alor. On passe à la suite. Parèy graton ziska. Parèy graton. É bin. Rogard sa, graton. Ti pé zoignon vèr par dsi, tout suit, in. I va donn pou gouté. A bon? Voilà. A, bien, ékout sa. Sa, sé in pla pou a bon, sa, in? Non. Vien, mon kouzin. Mésyé André Béton. A ou la, ou, lo zour banna i koné Bernard i fé sa la, a ou, lé mor. André Béton. Mé li fé, li lé karitolog, li lé karitolog. Bin oui, mé sé kari mèm. Bernard lé zétolog. É André Béton, li kas lé kui, in, lé zami, i koné Bernard, sé Bernard, a ou, sé ou. Épi, nou lé kontan ke a La Rényon, na plizyèr kuizinié, plizyèr manièr de fèr kuir a manzé. Voilà. É voilà, Kanal Austral, li na son par, shakinn na son par, mé solman lo méyèr, sé Kanal Austral, parske Kanal Austral lé mazistral. A bon? Alor. Ankor in afèr pou di, ou di. Mi di mèm, moin, mi pas pa par kat shemin, moin. Lé bon, lé bon. Bin, la proshèn foi, di ali invit anou shé li. Bin oui. Nou fé in émisyon de kuizine de Kanal Austral shé li. Na pa de problèm. André Béton, ou la tann ali, di aou, invit anou in pé osi, téléfone. Bin, mi koné pa, si ou koné Jean-Claude, apèl Jean-Claude. Si ou koné pa Jean-Claude, apèl Bernard. Si ou koné pa Bernard, apèl amoin, si ou vé. Parske nou té lékol ansanm, nou té fé lo sant aéré ansanm. A bon. Bernard, di amoin, vien gouté. Lé bon, alé gouté. Bin, la di gout, la pa di ou manz, pankor arivé alor. A bin, vo myé mi gout, parske moin pankor manzé dépi se matin. A bon, dakor. Moi, Millière, empereur de l'île de la Réunion, je vais goûter le zèf de Bernard. É si ma trouv son zèf bon, Bernard nora pi dé zèf. Big up Kanal Austral. Non. A bon, ami gout. Moin pa la, mé moin, mi donn lé konsèy, moin, o portay. Alor, lo gou lé bon? In. Bernard, out zèf lé bon. Mon gèl lé gomé. Bon, ok, alor. Big up Kanal. Si lé bon, lé bon, alor. Big up Kanal Austral. Ok, ok, ok. Bernard, mèrsi bien. T'inquiète pas. T'as à peine fait goûter un coup. Alé, on passe à la suite, alor, in. In? On passe à la suite. Kosa ou la fé dan lo fé laba, avèk ti marmit la, ou la? La bouyi in ti pé lo silon. In pé lo silon. Bin. In? É la, i sa pil lo silon. In, Patrick, in? Voilà. In? É Patrick, lé spésialis sa kuizine mintnan, in? Sé dernié tan la. Patrick lété o devan de la sèn toultan, omoin kat semèn, in? Omoin kat semèn o devan de la sèn. Sé li la fé prèsk tout lé pla. Sa osi la, nou fé isi, nou té fé in ti pé. Wé. Pa de problèm. Wé, wé. Plizyèr moun fé. Ou la vi koman la fimé i lèv, té lèv an arièr la. A. Lodèr, son lodèr, koman té i grin. Ali sa donn tout la savèr, moin sa. Ali sa donn tout la savèr, in. Bin. A. Lé bon, ya. Rogard la marmit, in. Bin la, ou la tann sa. Non, non, lé pa étinn, la flam lé toujour la. Donk, konmsa, tank la flam lé ankor la, la, lé pa étinn. Voilà. Comme les Jeux Olympiques, exactement. Ah, en fait, oui, c'est le petit, comment ça s'appelle? La petite veilleuse. La petite veilleuse, là. Voilà. Voilà, celle qui permet de maintenir chaud. Bon, on fait un petit coucou à monsieur Patrick Apavou, qui a eu la bonne idée de nous fournir un feu comme ça, hein. Coucou, papa. Eh ben, coucou. Eh ben, plutôt, on dit merci, pas moi. La blague. Mais oui, merci, papa. Monsieur Patrick Apavou, merci. Oui, Calixto. Et voilà. Et merci. Le message est passé. Eh, bon, bon, lé bon, lé bon. Donc ça fait revenir le coq là, hein, avec un petit peu de sel, poivre dedans. É mèt pa poiv, nou mèt in ti grin piman, mèt pa. Mèt pa poiv. Ben oui, bien sûr, on n'a pas marmay là, non, mais... Même si néna les enfants, ils mangent un peu épicé. Néna Cristal là, mais Cristal, il mange piment. Elle va apprendre un petit peu manger. Et puis, Sriani aussi est là, et Sriani aussi mange piment. Il faut apprendre à zot. Mais bon. Voilà. Ouais, pas beaucoup, deux piments, trois piments, c'est bon, hein. Bon, toutes les épices, c'est prêt, hein. Lay de côté, gingembre, le mèt? Gingembre, pankor trouv sa figir. Pankor trouv sa figir. Lé bon, sinon, Patrick i koné, li, sa la figir gingembre la, li. Ben, ouais. Patrick isi i koné ke figir partou, sé li. Hein? Ben, li, kan li sa rodé dan la kour, la, la kour, li la, mé mi la pi rodé, hein. Voilà. Li va reconnaître, oui, tout à fait. Ah là là, ouais, ouais. Et gros bisous, papa et maman qui nous regardent, bien évidemment. Lé bon. Voilà. Ok, alors. Lé bon. La figir lo gingembre, sété... Il a trouvé le gingembre. La figir lo gingembre. Mé mi di pa la figir, pourquoi la figir? Hein? Bah, la di té mank la figir. Ah, ou si, non, ou la di, té mank la figir gingembre. Ben, ben. Ben voilà, ben, pourquoi figir gingembre? Ou pa, ti koné figir gingembre. Ben. Hein? Kan li di konmsa, néna tout zafèr la, néna figir gingembre la, li pé ankor trouvé. Hein? Ou pa, ti koné in figir gingembre. Oui. An mèm tan, pa, ti koné dé troi ti fèy kaloupilé, hein? Kaloupilé, si. Ouais. É fèy kaloupilé la, kaloupilé na flèr aktièlman, non? Kaloupilé na flèr. Non, la pa flèr la. Non, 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 la pa ankor, hein, pa ankor, pa ankor, pa ankor. Sa, lo vré, sa, hein. Hein? Sa, sèl, sa. Gro sèl, sa. Gro sèl. Waouh! Néna bon ti sèl, non? Hein? Néna bon ti sèl. Sa fé in pé tro salé, la, non? Pomdetèr, oui. Pomdetèr, la, spirli. Bon, ouais, ti pomdetèr. Rapidement dans la marmite, hein. Ben voilà, sé in pé tro salé, pa grav, hein. On aime ça, hein. Mais voilà, ouais. Ouais, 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 ouais. Ça donne du goût, inquiète pas. Mé bon, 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 pa grav, pa grav. On aime ça. Sé bon. Épi, shakinn i doz konm li vé. Hein? Là, ça, il a même, ouais. Ouais, i pèt. Parske, konm sé dé kristo. C'est des gros cristaux de sel. Kristo, i fé in bag, sa. Voilà. Ah, ben oui. In kristo d'sèl, la. Hein? Un bag en diamant. Gard, bann kristo d'sèl, la, i fé in bag avèk. Hein? Fo pa nou marsh noir konm diaman. J'adore. Ouais, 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 ouais. Sé sho. Sé sho, ya? Ah, sé sho. Bon, on attend un petit peu. On attend. On attend. On n'est pas pressé, on attend. Ouais. Voilà. Bon, il est 1 heure déjà, quand même. Faut que dans la vie, la patience, là, c'est un art, c'est, comment dire, c'est une qualité. Non, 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 la patience, lé parèy kalbas, Patrick. Mé sa pa di la patience i géri la gal, parèy kalbas ou la fé semèn pasé, la pasians. Géri la gal. Voilà. J'allais pas dire ça. Mais la patience, c'est une qualité, c'est important de la cultiver. Ouais, mé sa, la pasians, sa, sèt kalité-la, i vien kan ou prann de l'az. Grâce à la patience, on arrive toujours à nos fins. Grâce à la patience, nous arrivons toujours à nos fins. Dans la vie, faut pas courir. Il faut aller patiemment, faire les choses comme il faut. Ah, moin, ma pasians, lé arivé, moin, la, hein. Ah, ok, ok, t'inquiète pas. Mèm à 60, 70 ans, non, ankor. Ah bon. Non, ankor. Ah bon. Ah, moin, mi néna la pasians, mi néna la gal osi, tout avèk moin, konm la. Ah, mais non, Dieu merci. Hein. Moi, j'ai que de la patience. Ben oui, parske kan ou gingn chikungunya la, ou gingn dé plak rouz partou, hein, la po grat partou. Ah, oui. Alors, mi, franchement, mi néna une pensée pour tous les gens qui souffrent du chikungunya, que la, le chikungunya, vraiment, zot lé kourajé, é mi souhaite azot un bon rétablissement. Mais en même temps, plak, tout ça, c'est sûr que c'est pas le top, hein. Lé bon. Ça, c'est sûr, hein. Lé bon, lé bon. É la, sé la pasians ki géri, la. Ou démèt su lo koté, ou atann. Ouais. La kuizine, sé sa, hein. Ben, sé sa. Fo atann. É, dan kuizine la, in kuizinié la, li lé pa toultan an aksion, marmit la, li travay in pé. Ben, dofé, dofé, li travay pou li la, gèt la. Hein, gèt lo trik, koman li travay pou li la. In ti poulé zone, sa, hein. Poulé zone, ah, sé in bon ti poulé, masalé. Ouais, sé a la kamar, sa, lo fis, sa. Ben, lé bon, li, lé bon, li. Dernièrman, nou devé fé in gouen avèk sa. Gouen, ouais. Ouais, zordi, nou va mèt pom anlèr avèk. Apré, ma la amenn Dishman, moin, pou gouen. Ouais, ouais. Daniel. D'abitid, David, pa Daniel, David. David. David, non, pa David. Ah, la semaine dernière, ki lé vni la, hein. Ah, la semèn lavan, nou la fé lo gouen. Ah bon, ouais, d'accord. David Néaba. Ah, la, sa va. Pou David Néaba, KLB. Voilà, KLB. Sé sa, sé sa. Sa, l'om a tou fé, sa. Mais bon, alors. Patience. Hein ? En prenant la pause. Ah. Ben, voilà. Lo poulé lé bien kui. É la, ou va fé tout lo pomdetèr anlèr dedan. Parske li lé dir, in, li lé dir, li. Lé dir. É donk, fo kui ali avèk, in. Li mèt ali apré, la. Lo poulé, sa krazé. Ouais, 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 ouais. Alé, Julie, in. Julie, vien voir sa. Vien voir sa. Regard sa, koman lé zoli. Regard se vèr pom la a l'intérieur. Ah, sa donn anvi. In, sa donn anvi, se vèr pom la, in. Ouais, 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 ouais. É li lé zoli, la koulèr, in. Ah oui. Ah, moin la touzour èm lo vèr pom, moin, in. Moi aussi, j'aime beaucoup. Ah ouais, ouais, ouais. Kom té peti, mavé toujours voulu une chambre avèk vèr pom dedan. Ouais, c'est pour ça que j'ai peint le bas en vert pomme, par exemple. Et voilà. Voilà, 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 voilà. Les grands esprits se rencontrent, hein. Exactement. Hein, hein. C'est des bons ça. Frotte pas, non, mais faut pas casser les affaires là. Les vieux esprits se rencontrent avec les jeunes. Oui, à moi les jeunes, les miens. Voilà, à moi les vieux. Donc du coup, les vieux esprits se rencontrent avec les jeunes. Non, et donc ça donne du vert. Comme les jeunes. Hein ? Comme les jeunes. Ah, moin, mi sa mèt amoin o vèr, moin. Attention au vert. Zot i gingn fé dé vèr. Hein ? Zot i gingn fé lo vèr. Moi, je fais des vers avec poésie. Ah, kisa té fé lo vèr ? Ah, li va fé lo vèr. Dan tan lontan, dan lékol lontan, té fé lo vèr. Hein ? Té mèt t-shirt Lacoste pou fé lo vèr. Ah, botine. Botine, tout. Regardez, la pointe. La pointe d'âge pou fé lo vèr. Calix i gingn fé lo vèr. Il faut toujours faire le vert. Il faut toujours faire le vert. C'est important, ça, toujours. Ah, mais bon. Donk sa antrèn amoin fé lo vèr, moin, alor. Important, ça, pour la santé aussi. Bah ouais. Bon, c'est pas des vers qui sont gluants. Non, surtout quand il prend de l'âge, faut faire le vert. Fé lo vèr. Voilà. Ah, nou lé naturel, nou, nou lé jeunes. Il faut savoir, la, depi dan le vant mon momon lé né, moin, komédien. Voilà, c'est ça. Hein ? Moi, je travaillais pour Paco Rabanne. Alors, ouais, je fais des expositions de parfums. Paco Rabanne. Ah bon. Ouais, bon, bon. Et tout ça pour juste dire que le pomme en l'air, pomme en l'air, joli. Le vert, couleur vert pomme. Ben. Et même couleur le bas. C'est vrai, pas assez loin quand même, hein ? Bien sûr, bien sûr. Ouais, mais tu connais cocktail tarte aux pommes, ben, c'est un vert pomme aussi. Ça passe bien, hein ? Eh ben, mais bon. Un perroquet, vous connaissez ? Perroquet. Oui. Perroquet vert pomme ? Non, perroquet, c'est du Ricard avec de la menthe à l'intérieur. Et donc, ça fait un perroquet. Et donc, c'est couleur aussi un peu vert pomme, Calix. Eh ben, écoute, pourquoi pas ? Hein ? Tout à fait. Ouais, ouais, ouais. À l'opposé. Hein ? La pomme de terre ? Oui, ça, c'est tout ça, ça. Non, c'est ça, mais le Ricard avec vert pomme dedans. Avec la pomme, hein. Avec mélangé avec, ça doit être bon. La vodka avec la liqueur de pomme, voilà, c'est ça. Ça, c'est autre chose. Ouais, ouais. Non, non, mais attends, une tomate, tu connais ? Oui, on a aussi le cocktail à base de tomate. Même couleur que vous voulez, pas, non ? Alors, la tomate, c'est quoi ? Ah, la tomate est un fruit. Non, une tomate, c'est aussi du Ricard, par exemple, mélangé avec, ouais, purée de tomate. De la grenadine. Et tu sais qu'il y a des cocktails à base de tomates, de grenadine et, comme tu dis, peut-être de Ricard, mais là, en fait, je sais pas comment on peut dire ce genre de barman. Je pense qu'ils ont un don. Quand les barman font des cocktails sublimissimes, là, comment ça s'appelle ça ? Comment ça s'appelle ? Y a-t-il un nom pour cela ? Ah, je sais pas, moi, le cocktail sublimissime, les barman. Oté, bann cocktail la, lé telman sublimissime, regard les grands hôtels et tout, oh là là, excellent. Les barman étaient très bien, j'aime bien. Té fé in Mai Tai, par exemple, té très bon. Chez Jules, le restaurant chez Jules. Ouais. Mais il est parti entre-temps, hein. Ben, on a une grosse pensée pour lui, et si jamais i voi anou, ben, donn anou in signe de vie, parske nou ador bann cocktail, et moi, ce sera avec plaisir que mi goûterai son Mai Tai. Eh ben. En plus, il était, connaît très bien les vignobles, pardon, de France. D'accord. Il se connaissait très bien en vin. Ah ouais. Je le salue. Un bon barman, lé pa doné à tout le monde, hein. Eh ben, être barman, c'est aussi avoir une connaissance et une culture, mi pans. Et là, il démarre, il démarre, il démarre. É la, ou fé kaloupilé dedan. Sa pou démaré. Ou fé kaloupilé dedan pou démaré, in. Ouais, konmsa. Toultan, sa i donn du gou, in. Ouais, ouais. É la, tout de suite, le silon. Masalé. Silon. Tiens, silon, ah, la, sé masalé. Torréfié. Ben, on dirait un petit massalé torréfié, hein, bien sûr. É ansuit, pilé. La pilon, Patrick la fé, in. Voilà. La, nou néna machin osi lé la, zordi, la, avèk nou, la. Koman sa va, toi, Richard ? Sa va, sa va. Tu es là, tu prépares. Ça sent bon, le... Ça sent bon, ça sent bon. Eh, regarde les pommes en l'air, là. T'as vu les pommes en l'air ? Hein ? Les pommes de la cour, là, hein ? Voilà. Ah oui, oui, oui. Ah ouais, ouais, ouais. Des pommes ? C'est des pommes de terre en l'air. C'est comme des pommes de terre. Voilà, mais façon réunionnais. Pommes de terre qui poussent en l'air et non pas sous terre. Voilà. Mais quand tu arrives, quand tu gares ta voiture devant là-bas, là, il y en a beaucoup, là, sur les clôtures, là. Ah, d'accord. Ouais, ouais. C'est une pomme de terre, c'est une famille de pommes de terre, pareil. C'est une pomme de terre. Sauf qu'au lieu d'être sous terre, il est au-dessus. Voilà. Et je disais tout à l'heure qu'il a été créé pendant la guerre 14-18, hein, et les poilus qui étaient dans les tranchées mangeaient des pommes de terre habituelles, hein. Surtout les pommes de terre classiques, hein, normal. Et les pommes de terre classiques avaient l'habitude de germer trop rapidement. Oui. Donc ils ont envoyé maintenant des pommes de terre en l'air. En haut. Hein, comme ça, là, dans les tranchées. Et donc nos poilus, dans les tranchées, en 14-18, ils mangeaient ça. Je sais pas s'il y avait du poulet avec, hein. Et pourquoi on les appelait les poilus ? Question simple, mais pourquoi ? Ben, tu sais que tu es prof d'histoire. Ben, je te pose la question à toi. Parce qu'ils avaient pas le temps de se raser, donc du coup, dans les tranchées, ils avaient tous la barbe. Voilà, tout simplement. Ben oui. T'as pas besoin de faire référentiel de mon métier pour dire ça, hein. Mais pourquoi tu me poses la question, alors ? Mais parce que... Tu crois que je suis un idiot ? Ben, pas trop idiot, mais un petit peu de bon sens. Ben voilà, tu aimes bien faire l'idiot de temps en temps. Non, c'est même pas de l'intelligence, c'est du bon sens. Un peu de réalité, des fois. Ah, ou quoi ? Ouais, ouais, ouais. Ah, mais je suis aussi. C'est bon, c'est bon. Bon, hein, elle arrête un peu safran, comme on l'a pas vu. Safran, ouais, ouais, ouais. Et un poilu qui a la barbe rouge ou jaune, comment on les appelle ? Un poilu qui a la barbe rouge ou jaune ? Non, jaune, jaune, jaune. Ah, la, mi koné pa ditou. Alors, je donne la réponse. C'est un surfeur qui a une barbe. Un surfeur qui a une barbe. Et donc, il a une barbe jaune. Té, ousa parti rod sa, ou la ? Mé bien sir, ou koné pa bann sèrfèr la shové zone. Kèl plant ou la konsomé, ou la ? Té, sèrfèr la shové zone. Pardon ? Bon, Milien. Milien, sèrfèr la poin shové zone ? Sèrfèr. Sèrfèr, sèrfèr, sèrfèr. Sèrfèr. Bann zafèr dan la mèr tou lé zour, la. Oui, zot shové i vien jone par rapor o solèy épi la mèr. Voilà, et le sel. Voilà, le sel. Avèk le sal. En général, c'est des blonds qui font ça. Voilà, et lorsque le surfeur n'a une barbe, la barbe aussi est jaune. Donc, quelqu'un avec une barbe jaune, c'est un surfeur qui est barbu. Voilà. Voilà, hein. Oh, i apèl amoin, i apèl amoin, i apèl amoin. Mé sa rajout masalé dedan, hein. Voilà. Faut pas oublier, hein. Massalé. Massalé. Massalé est un masala. Masala en indien, en tamoul, qui veut dire mélange d'épices. Mélange d'épices, tout simplement. Hein, donc c'est un mélange de plusieurs épices et qui diffère d'une province à l'autre en Inde. Tout à fait. Ah, ça diffère en effet, que ça soit de l'Inde du Nord, du Sud, de l'Est, de l'Ouest, ça diffère. La façon du massalé est différente. D'accord. Et donc, La Réunion aussi est une province, alors, parce que celle de La Réunion aussi est différente. Ceux qui viennent de la côte du Coromandel ou bien de Tamil Nadu, ben, c'est vrai que nous, on a une façon de faire que même les propres à nous, les Réunionnais, parce que nous aussi, dans les différents côtés de La Réunion, on a des massalés différents. Bien sûr. Exactement, exactement. Et le nôtre est tellement bon que Calix, il en rajoute encore une couche. T'as vu ça, hein ? Ouais, sa té, regard, lé bon, lé bon. Ah, ouais, ouais. Bon, oubli pa déglasé ali in ti pé, Calix, hein ? Ah, il y a un truc. Un petit peu de rhum blanc dedans. Hein ? Du rhum blanc. Déglasé ali in ti pé le rom blan, la, ou non ? Oui, ben oui, d'accord, ben, on se retrouve en blanc dans le massalé maintenant. On est une province de l'Inde, mais à 8000 kilomètres. Donc, du coup, on revisite aussi. Revisité, hein. Ah. I revizit pa, la. Malbar la toujour déglasé in ti pé, avèk in ti pé de rom konmsa. Avec modération, hein. Allez, Dopé. T'as pas besoin, pas besoin. Ah ouais. Hein ? De toute façon, avec la chaleur, l'alcool à 62 degrés, ben, il dissout. Il y a plus d'alcool. Il y a plus d'alcool. Donc, allez, sors devant. Attends, non, ouais, si, non. Eh, fé in pli, la. Non, tu connais pas le système. Dès que l'alcool se mélange avec de l'humidité, c'est fini. Hein ? Ça, il faut faire dans la seconde même qui suit la façon dans laquelle on va mettre l'alcool dedans. Dès qu'on met l'alcool, on flambe tout de suite. Oui, oui. On attend 10 secondes après, il est fini. Hein ? Là, là. C'est une science exacte. N'est-ce pas ? Voilà. Hein ? De l'eau, voilà. Hein ? De l'eau, pas besoin de briquet, hein, Patrick, hein ? Quand il met de l'eau, pas besoin de briquet, hein ? Ouais. Ouais, parce que les pommes de terre en l'air, là, il est un petit peu dur, hein. Oui, à part qu'il a bon, donc après, il croque un peu sous les dents, mais... J'ai de très bonnes dents, mais je ne vais pas non plus le tester comme ça. Voilà, voilà, voilà. Voilà. Hein, imagine avec un dent, au moins, on rencontre. Ou bien qui sourit. Eh, ah, on a un dent, moi, là, non, dans le coin. Ah, moi, dans le coin, mais même, ça va, il gêne pas ? Ah, ouais, c'est bon. Ouais, ouais. Parce que je gêne plus, ça. Ouais, gêne plus, hein. Ah ouais, gêne plus. Bon, on va mettre son bouchon marmite dessus. Hein ? Voilà. Et là, on laisse cuire. On laisse mijoter tranquillement. Voilà, hein. Patience. Et entre-temps, tu vas te faire plaisir un petit peu. C'est-à-dire ? Hein ? Tu vas goûter un petit champagne à côté. Ben, écoute, it was my birthday, donc forcément, je me fais plaisir, hein. Un petit Ruinart. Quand on peut, ce sont les plaisirs simples de la vie. Voilà, faut pas compliquer. Ah, simple, simple, simple. Plaisir simple de la vie pour moi, ça. Ouais, ouais, ouais. Un petit pique-nique dans une belle forêt avec un petit Ruinart, des petites fraises au chocolat, pourquoi pas. Plaisir simple de la vie. La, ou sa boir in vèr, puis plaisir simple de la vie. Voilà. Allez, bon, ben, allez, bon. Allez, on va laisser, on va essayer, on va. Allez, bon, allez, bon. Merci à moi, tu peux servir, c'est bien. Alé, bon. Ah, oui. La, sa lé rédui ankor in pé, hein. Kèl gou, i san bon, hein. Sa, i san masalé, sa. Lodèr i lèv. Lodèr i lèv, hein. Ah, sé bon, la. Lodèr i lèv, Patrick, hein ? Ah, ouais, ouais. Ça m'a massalé, ma vie, ça allait être là. Non, c'est pas forcément le massalé, c'est aussi le silon torréfié qu'on va mettre devant, là, grillé, là, hein. Le silon grillé. Oui. Torréfié. Ah, lui aussi, il donne le goût, le vrai goût, hein. Il donne le, ben. Ah, ouais, ouais. Hein, c'est une pièce incontournable dans un vrai massalé, hein. Incontournable dans un vrai massalé. Incontournable, hein. Voilà. Hein, hein. Là, ça y est, réduit. Ah, la, sa lé rédui, alor. Alor, le sel, après, il est bon, hein ? Il est bon, hein. Il est bon ? Ici, la spécialité goûteur, c'est Patrick. Patrick Goûteur, là. Patrick Cavane. Patrick Cavane, i gout pa, i koné, i gard son mankal, i kui pa kui. Hein ? Ah, sé sa spésialité, sa. Hein ? Mé li néna in tèt konmsa, Jean-Claude. Hein ? Li néna in tèt de goutèr, hein. Bin. Mé zénéralman, bann goutèr dan tout lé film la, hein, bin, bann-la lé an zanr noir é blan, koi, konm in léopar la, hein. Oui, oui, parske apré, kan la pti grin blan é noir, la, i vé dir ke le machin lé pa bon. Anfin, dan Astérix é Obélix. Ah oui, le goutèr, li lété sho, mé sé vré ke, bon, li lavé in drol de tèt, se goutèr la. Mé malérezman, li la trépasé. Ba oui. Li la manzé, li la trépasé. Ba ouais, parske le gato lété anpoizoné. Lété anpoizoné, donk li lé mor. Ouais, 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 ouais. Voilà. Bon. Mank in ti pé de sèl ? Patrick, koi, sir. Ah, sa lé bon, sa. Sa gro grin de sèl la. Ah. Nou la vi, nou la mèt bonpé de sèl osi o dépar, hein. Ah, mé Calix lavé anlèv in pé. Voilà, parske, non, mé, konmsa, i fo fé in bag pou, tu sais, avèk le grin de sèl. Avèk plézir. Mé ou koné koi la aspiré se sèl ke lavé ? Ouais. Eh ben, tout simplement, c'est les pommes de terre, tout simplement. C'est comme la calebasse et tout, c'est un, si jamais, c'est un aspirateur de sel. Voilà, si jamais ou na in kari lé tro salé, ou néna la pomme de terre, ou néna l'aubergine, ou néna la calebasse, ou néna lé pom anlèr. É apré, pétèt, néna d'ot ke mi oubli, hein, zot i mètra an komantèr. Mé voilà, tout sa pou pouvoir reprann le sèl ke néna an tro dan zot kari. Ouais, ouais. Ça peut être une petite astuce. Voilà. Exactement. Ouais. Fé sos zoignon pou le grin. Fé sos zoignon. Ma pa mèt piman ladan, ma, ma, i gingn manzé. Ma pa mèt ésprè. Sinon, ouais, déza, mé non, pa bezoin, la. On va manger le côté, quelque part. Fo rédui, apré nou lé bon, non ? Nou lé bon. Très bon. Alors, le goût, Calix, de la sauce, comment il est ? Tèr, moin, mi trouv la lé inpékab. La lé inpékab. Un bon goût massalé comme on aime. Très bon. Le gou masalé lé bon. Le gou lé la. Le gou silon osi lé bon, hein. Le gou lé la. Ah, parske Calix pa zoué dan silon, hein. Dirèk, ou san le gou du silon. Mé lé bon parske le silon i donn du gou. É silon i tié la maladi. Ah, bin, mi koné pa kèl maladi i tié ankor, mé non, tout maladi. Tout maladi, voilà. Kan nou koné pa, nou di tout maladi, nou. Comme le curcuma, il est bon pour la santé. Ouais, ouais. Voilà, faut consommer. Bon, on réduit un petit peu, après c'est bon. Nou fé rédui, apré nou mèt atèr, nou. Lé bon, alor. Ok, alor. Bernard, kosa ou fé ? Lo ri lé o fé, hein ? Hein, lo ri lé o fé. On va faire un petit piment. Sa, ou na pa bezoin. Petit piment oignon. Petit piment oignon. Petit piment oignon. Ma foi, sa, pa bezoin, fé la plas. Hein. Lé grin avèk koi ? Ouais, bin, pou le grin, bin, Christelle, pas pou le grin. Nou gout in kou pou voir. Ba, ou gout sa konmsa, ou ? Ah, ou gingn pa bril lestoma, ou, hein ? Ah bon. Ou ankor tro jenn, gingn bril lestoma. Ah bon. Ah, moin, si mi gout sa konmsa, mi gingn bril lestoma, moin. Bien, un petit peu d'huile après pour mettre dedans. Tu veux un petit peu d'huile ? Ouais. Sinon, c'est bon pour la santé. Ah, bah oui, mé i bril lestoma osi, hein ? Hein ? Bah, tu peux mettre de l'huile. Ah, on peut mettre de l'huile ? Bah oui. Et vite, celle-là. Calix, vite, hein. Ah, mi gout pa. Non, non. Ma la fine fatigé avèk bril lestoma. An plis, mi pran lavion la, ou ankor dan lavion, apré mi gingn bril lestoma, koman mi fé, moin ? Sa va, ou lé pa loin, la. Ah, ouais, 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 ouais. Arèt in pé kriyé. Mé non, mé mi kri pa, mé mi fé atansion. Ankor in pé ? La fine in pé gramoun, hein. Gramoun, la fine arivé, pa gramoun, gramoun. In pé gra osi, koi. Bon, la mèt pa vinèg, moin. Mèt pa vinèg ? Ah, mèm pa. Mèt pa vinèg. Bon. Et il faut bien manger, il faut bien se nourrir, non ? Bien sûr. Les plaisirs de la vie, voilà. Oui, moin, sé pa in problèm pou moin, sa. Non, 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 non. Et à la fin... Alors, Calix, ah, on met, on va mettre un peu. Est-ce que mi éfleure ? Ah, je t'aime, je t'aime à la folie. Je t'aime d'amour, je t'aime passionnément. Tu veux mettre un peu ? Je t'aime. Tu veux faire aussi ? Eh bien, je t'aime pas Tati surtout. Je t'aime. Eh, fort. Papi, je t'aime, papi. Je t'aime, papi. Je t'aime, Tati d'amour. Voilà. Je t'aime, Tati d'amour. Voilà, ma chérie. Je t'aime, Toto, Toto Calix. Je t'aime, Toto, Toto. Des panini ? Je t'aime, Panini. Je t'aime, Mimi. Mamie, Mamie Chalette. Je t'aime, Mamie Chalette. Je t'aime, maman. Ouais. Je t'aime, papa. Je t'aime, Myriam. Je t'aime, Myriam. Et je t'aime, et Bernard. Je t'aime, Bernard. J'aime tout le monde. Bernard. J'aime tout le monde. Allez, voilà, il lâche tout dedans. Voilà, lé bon, lé bon. Lé bon, voilà, voilà, voilà. J'aime moi-même. Et oui, surtout, tu t'aimes toi. C'est ça qui est important. Alors, Bernard, kosa ou la mèt dan piman la ? Kosa ou la mèt dan piman la ? Ah ouais, i fo mèt linèt parske ou vien manz in pakèt piman. Mode intérésan. Ah, ou la fé in mode intérésan, la, avèk piman la, li a. Ouais, mode in pé intérésan. Ah, dan piman, ou la mèt zoignon, du sèl, lamant, fèy lamant, konbava, fèy konbava, in ti bout zinzanm, de luil, sé tou. Sé tou. Voilà, lé déza pa mal, hein ? Déza, ouais, sé déza pa mal, hein ? Ouais, sé déza bokou, ouais. Ouais, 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 ouais. Richard, tu aimes un petit piment, toi ? Hein ? Très piment, toi ? Piment, piment, oui. Ouais. J'aime le piment aussi, moi. Tu aimes le piment ? Ah, oui. Les Malgaches aiment bien les piments, hein ? Ouais, les Malgaches, mais... Ah, ouais. Ouais, ouais. Sakay. Sakay. Sakay en malgache, piment. Sakay. Sakay. Ça pique. Ça pique. Ok, ça pique. Pas ça pique. Pas ça pique. Peut-être... Parce que le tsapiky, c'est la musique du Sud aussi, hein. Ouais, c'est le rythme tsapiky, c'est du Sud. Ah, ouais, ouais, ouais. Du Sud. Ouais. Ok, Richard, ben on va manger, hein. On va manger. Parce que presque bon, là. Ouais. Bah, le riz fini, là. Ah. C'est bon. Hein, on finit le riz, là. Et puis on va manger. Ah, d'accord. Ok ? Ok. C'est le premier, là. Le premier, c'est qui ? Batay pou manzé, pou manzé. Batay pou pa dir pla bien manzé, Non, non, sé... Donn amoin 15 minit, la di alon manzé, sa va pa. Alon manzé, sa va pa. Moi, je vais aller manger, hein. Ah, ben oui, ben ouais, on va manger, tout est prêt, là, hein. Allez, allons manger. Alon manzé, moin osi, ma fé. Alon manzé, hein. Alon manzé in pé. Hein, alon, alon. Tu es au Ruinart aujourd'hui, toi ? Ouais. Hein ? Ah oui. Il ruine un peu la poche aussi, ça, le Ruinart, hein ? Ah oui. Hein ? Ah ouais. Bon, bah. T'avais jamais goûté un Ruinart ? Peut-être oui, mais ça fait longtemps. Ça fait longtemps ? Ouais, mais je m'en rappelle plus. Tu te rappelles plus ? Là, on va se faire ruiner, pas beaucoup là, parce qu'il y avait un kari de zèf de Bernard. Ouais. Hein, et puis après, un petit poulet massalé aux pommes de terre de la cour. D'accord. Pommes de terre en l'air, hein. Ça pousse pas sous terre, ça pousse en haut. Oui, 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 on va se régaler avec... C'est bon. Allez, viens te servir alors, Richard. Ouais, on va servir, ouais. Hein ? Ok. Ah, ou manz dé zèf ? Moi, je mange des œufs parce que je suis, mon tête ressemble à une tête d'œuf. Mais c'est des œufs antiplanétaires, ça. Ça, c'est les œufs antiplanétaires de Bernard. Antiplanétaire, Bernard, hein ? Hein ? Antiplanétaire, c'est antiplanétaire. Antiplanétaire. Au fait, là, nou la di, nou sa fé in afèr, mé nou navé pa le truc adékwa. Désolé, les gars, la prochaine fois. Prochaine fois, allez, bon. Prochaine fois, Bernard, vous faites-nous encore des œufs. Alors. Ah, on m'a fatigué, moi, des œufs. Bernard, moi, t'es tous les jours, en ce moment, tout le temps, il connaît pas que c'est, il connaît pas que c'est, il y en a rien que des œufs. Mais il aime des œufs. Hein, Julie ? Bernard, il aime rien que des œufs actuellement. Ben, lé bon pou la santé. Eh, la, Bernard, non, son kari de zèf lé bon, oui. Ouais. Mé la, ben, sé ri pou lopital zordi, la. Ah bon ? Non, sé le ri la-ba. Ah, le ri, mèm konmsa, la, pa ri, pa fasil, sa, sé le ri, lé konmsa. Un petit peu trop de l'eau, c'est ça. Un petit peu de l'eau, bien. I ariv, i ariv, i ariv. Oh, ça arrive, hein. Et puis les gens, faut pas regarder ça, hein. Tout le temps, tu regardes la cuisine, vous, alors. Ouais. On peut manger le riz à toutes sortes de façons. Voilà. En soupe, bien cuit, pas bien cuit, pourvu qu'il remplit la panse. Exact. Le manger, c'est la base. Hein. Big up Kanal Austral, regarde ça. Hein. Piman à côté. Piman vèr, avèk piman vèr, alor. Ni voi, mi, piman vèr ankor. Alor. Eh bon, Bernard, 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 ou, pla de zèf, hein. Hein, pla de zèf, avèk un petit peu massalé à côté. Piman, la, oui, piman. Ah, vite, mais Bernard, là, on a le piment, là. Mé piman, i fo manzé sa. Ah, osi, piman, sé la baz, alor. Ou koné, mi ésplik aou, piman, sé la baz de tout maladi. Hein. Kan ou manz piman, li détrui lé mikrob. Ah bon ? Piman vèr, hein ? Ouais. Dakor ? Li détrui lé mikrob. Donk la, moin, in ti zafèr néna, li pas dési. Ah bon ? I fo manzé du piman. Ou koné pa sa, ke di koman, ah, moin, mon piman ki bril. Sa touzour piman, sa ? En tout cas, le piment, il est vrai, c'est un anti-inflammatoire, il est très bon pour la santé, malgré... Lé bon, mé li inflam in pé le... Li inflam in pé, mé an mèm tan, sé bon pou la santé. Voilà. Li inflam in pé osi, hein. Bernard, piman, li inflam in pé osi, hein. Ça dépend le corps. Voilà. Tu sais, tu prends quoi, toi ? Pomme de terre. Que des pommes de terre. C'est bien, parfait. Hein, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Bon appétit. Bon, Richard, pommes de terre en l'air, en massalé. Oui, bon, bon, oui. Voilà, et puis après, le kari de zèf de Toto. Non, pas de Toto, de Bernard. Excusez-moi, Toto, non, non, Toto, ça, c'est... Toto est dans l'avion, là, hein, actuellement. Ça, c'est spécial pour Milien, ça. Ah oui, pour Milien. Mais on peut goûter aussi, hein. Ouais, bien sûr, on peut goûter aussi. Voilà. Il y a un petit peu de piment, il a mis un petit peu de piment, hein. Ouais, ouais. Voilà, parce que les enfants ont dit tout à l'heure, en goûtant, qu'il y avait du piment là-dedans, hein. Bon, bah, bon appétit, hein. Ok, bon appétit. Mange tout. Mange tout. Mange tout. Mange tout. Bon, Julie, on s'en va ? On s'en va. Nous, ça va. Donc, on se retrouve lors d'une prochaine émission, toujours avec plaisir sur Kanal Austral. Je sais pas trop si on se retrouve dans une prochaine émission, mais en tout cas, moi, je serai plus trop... Voilà, ben, si Bondié i vé. Bondié i vé. Voilà, Inch'Allah, comme on dit. Hein. Et puis, ben, très bon visionnage à tous et bon appétit, tout simplement. Gros bisous à toutes et nou yèm azot. Lé bon. Voilà. Allez, à bientôt. Bye bye. Un petit Pic Saint-Loup, hein. On n'est jamais déçu avec ça, hein. Un petit Pic Saint-Loup, hein. Ah, jamais déçu, hein. Ouais, toujours bon. Et il part, il s'en va avec toutes les viandes, toutes les plats un peu épicés, hein. Merci beaucoup, Bernard. Ben, li sa bien avèk nout pla aujourd'hui. Ouais, ouais, très, très, très bien. On n'a jamais été déçu. Le jour nou lé déçu, nou va dir. Ah ouais. Puis des Pic Saint-Loup, y en a en pagaille, beaucoup, beaucoup de marques. Mais presque toutes se valent. Bon, ben, nou retrouv la. Allez, Jean-Claude, bon appétit tout le monde. Bon appétit. Merci. Alors, Christelle, ou mèm le dernier ? Ah, moi, je suis le dernier ? Ben, normal. Bah oui, bon, ouais, on laisse les invités se servir avant, hein. Bah oui. Bah, lé bon, alor. Ok. Bon, bah. Bah, alé, bon. À bientôt. À bientôt, bon appétit. Ouais, bon appétit. Hein, ou manz poulé, ou ? Bah, sa gout. Sa gout ? Néna in pé tro fèy dedan, mé bon. Alé, la fé je t'aime un peu, beaucoup, pas du tout, pas du tout, la. Ouais, ouais, ouais. Donc, du coup, je t'aime un peu, beaucoup, le pas du tout, lé pa arivé bokou, hein. Non, mé li èm tout le monde. Li èm tout le monde. Donc, oui, voilà. Cristal. Bon. Ok, Cristal, nou artrouv ? Bah, nou artrouv, hein, bah, bon appétit, et puis nou artrouv. Bah, toi, on te retrouve tout le temps maintenant. Bah oui, on me retrouve tout le temps, toujours sur Mon morceau de doigt, Kanal Austral.